nogut olsem em kisim dinau, em no bekim gen. I no oltaim. I gat dispela tok stap long 37:21 bilong Sam olsem, ol man i nogut i kisim dinau, na ol i no bekim gen. Tasol ol stretpela man i soim sori, na ol i givim samting. Em mak bilong man nogut olsem em kisim dinau, em no bekim gen. Em boroim hama tasol, em no bekim o, em aigris pinis. Em boroim wanem na em kisim dinau, em les long bekim. Em mas bekim na em inap bekim, tasol em no bekim moa. Em nogut long ai bilong God. Olsem na long 13:8 bilong Rom, rait stap olsem, no ken gat dinau long man long wanpela samting. Dinau long laikim tru wanpela i go long narapela tasol, long wanem, em husat i laikim tru narapela i bin inapim lo. Em tambu long gat dinau, em no minim olsem tambu long kisim dinau, em no olsem. Em wanpela tok strong long gim dinau, olsem wanem tambu long kisim dinau? Matyu 5:42. Givim long em husat i askim long yu, na long em husat i gat laik long kisim dinau long yu, yu no ken tanim em i go. Tok blo God em klia, yu bai gim taim wanpela askim long yu. No ken gim baksait long em husat kisim dinau long yu. Em no nogut long kisim dinau na gim dinau. Em nogut, sapos yu kisim dinau, we em bai stap dinau, yu no peim, em nogut. Olsem na aposel Pol tok, no ken gat dinau lo man lo wanpela samting. Yu nid lo peim wanem dinau yu kisim. Na narapela rot bilong gat dinau, em stap lo 13:7 bilong Rom tu. Olsem na mekim long olgeta ol samting em i stret long ol. Takis mani long ol husat takis mani i stret long ol. Kastam mani long ol husat kastam mani i stret long ol. Pret long ol husat pret i stret long ol. Ona long ol husat ona i stret long ol. No ken gat dinau long man long wanpela samting. Narapela spirit bilong dinau em, taim yu no gim long em husat yu mas gim, wanem samting yu mas gim. Gim em tok long olgeta ol samting stret long ol, takis long em takis. Taim yu no gim, yu gat dinau. Em bai kamap olsem yu gat dinau, yu no peim. Bikos yu no bin gim wanem samting i stret long narapela man, o long em husat yu mas gim long en. Yumi ken ritim namba 1 Korin 7 ves 3. Larim marit man i ken mekim i go long meri bilong em gutpela samting em i mas mekim, na wankain olsem tu marit meri i mas mekim long man bilong em. Em wanpela tok strong long marit man long gim samting i stret long meri. Meri tu bai gim long man samting i stret. Yu bai gim wanem samting i stret long meri bilong yu, man? Wok yu mas mekim long em. Meri tu olsem. Tasol sapos yu no gim long meri bilong yu samting i stret, yu gat dinau long meri bilong yu. Olsem na sapos yumi bai go bek long 13:7 bilong Rom, olsem na mekim long olgeta ol samting em i stret long ol. Takis mani long ol husat takis mani i stret long ol, kastam mani long ol husat kastam mani i stret long ol, pret long ol husat pret i stret long ol, ona long ol husat ona i stret long ol. No ken gat dinau lo man lo wanpela samting. Em minim, taim yu no peim wanem samting i stret long ol man, yu gat dinau. I no long man tasol yu gat dinau, yu gat dinau tu long God. Kain olsem, sapos yu wanpela bosman, wokman bilong yu hop olsem yu bai gim pe long em, tasol yu no gim pe long em, em sin long God. Sapos em olsem, yu gat wanpela dinau em sin, 24:14 bilong Lo. Yu no ken givim hevi long wanpela wokboi yu bin baim em long pe, na em stap rabis na sot long planti samting, maski em i stap brata bilong yu, o wanpela bilong ol man bilong narapela kantri, husat stap long graun bilong yu, na insait long dua bilong banis bilong yu. Long de bilong em i mekim wok yu mas givim em pe bilong em. Na tu, san i no ken go daun long dispela, long wanem, em i rabis, na bel bilong em i laik tru long kisim dispela. Nogut em i singaut long daunim yu long Bikpela, na dispela i stap sin long yu. Lukim, a, em bai kamap sin sapos pe bilong wokman bilong yu o man husat yu kisim long wok, yu no gim long taim stret yu mas gim, em sin. Yu gat dinau long dispela. Bilong wanem? Long de bilong em i mekim wok, yu mas givim em pe bilong em. Na tu, san i no ken go daun long dispela, long wanem, em rabis, na bel bilong em i laik tru long kisim dispela. Nogut em mani bilong baim kaikai bilong famili bipo san i go daun, gim nau yet. Nogut em singaut long daunim yu long Bikpela, na dispela stap sin long yu. Olsem na brat, dispela hap tok dinau, em gat planti mining insait long Baibel. Olsem na taim Krais bin prea, em bin skulim long ol aposel, na lusim ol dinau bilong mipela, olsem mipela i lusim ol dinau bilong ol man i gat dinau long mipela. I no olgeta em mani. Dinau em planti kain samting. Wanpela pikinini husat no sa gim ona long papamama, em gat dinau. Na tru, ol i kolim em i no gat tok tenkyu. Yu gat dinau long God. Bikos em God husat i tok strong, givim ona long papa na mama bilong yu, dispela em namba wan tok strong wantaim promis. Long 3, inap long em i ken go gutpela long yu na yu ken stap laip longpela taim long dispela graun. Ol pikinini, long 1, bihainim tok bilong papamama bilong yupela insait long Bikpela, long wanem, dispela em stretpela, em tok strong bilong God. Taim yu no givim ona long papamama bilong yu, yu gat dinau long God.